Yes. Wait, this way. Oh. Wow. Wow. You stand still. We are walking in the light. We are walking in the light. In the light. We are walking in the light forevermore. We are walking in the light, in the light. We are walking in the light. We are walking in the light. We are walking in the light. In the light. We are walking in the light forevermore. Tokolo ki te mainaga, mainaga, tokolo ki te mainaga, tokolo ki te mainaga, tokolo ki te mainaga, tokolo ki te mainaga, te Atua. Mommy? Mommy? Into my heart. Tasi, lua. Into my heart. Into my heart. Come into my heart, Lord Jesus. Come in to stay. Come in to stay. Come into my heart, Lord Jesus. Amene. A te aso tenei ne faite ne te Aliki ke lifu kae fiafia. Te motou Tamana faka-te-lagi, fakafetai mo tou alofa atafai ki a matou, ko oko mai matou ki te aso tamaliki tenei, matou e talo ke fakatasi mai tou Agaga Tapu, i tou igoa Iesu tenei ko talo atu ei matou. Amene. Vikiga te Atua ki te pese ko fakatoka mai. Fakaupu e leva, lava fai, o salasala e puta mo te atamai. Tete i mea i tou mafaufau, toti e. Muamua, fai atu pu te falaolo, fuaiupu 34. Tuku atu te fakafetai ki te Aliki me ia ia e agalelei, tena alofa e tumau. Salamo 145, fuaiupu e 8. Te Aliki e alofa, kae alofa nau. E tuai o ita, kae fonu i te alofa tumau. Ke fai otou mea katoa i te alofa. Ia, olo mai koe, olo mai koe. Olo, go. Tesalonia e 5, faitau 17. Talo i taimi katoa. Mika e 6, fuaiupu e 9. Ko te mafuli i te lei, ko te mataku i te Aliki. Ka mea loa lagi foki e ni sala. Muamua Tesalonia 5, faitau e 16. Ke loto fiafia faeloa koutou. Manuia koutou matua, penei foki matou tamaliki. Thank you. Ke toe vikia ne tatou te Atua ki te pese. Building up the temple, tasi, lua. Building up the temple, building up the temple, building up the temple of the Lord. Come, Father, come here, come, Mother, come here. Building up the temple of the Lord. Fakatutefale, fakatutefale, fakatutefale o te Aliki. Vau tamana, vau koe, vau matua, vau koe. Fakatutefale o te Aliki. Building up the temple, building up the temple, building up the temple of the Lord. Come, Father, come here, come, Mother, come here. Building up the temple of the Lord. Fakatutefale, fakatutefale. Sauni, tasi, lua, tolu. Maleko 12, faitau 30. E tau mo koe o alofa ki te Aliki tou Atua mo tou loto katoa, tou agaga katoa, tou mafaufau katoa, tou malosi katoa. Efeso e 6, faitau 2 ki te 3. Ava ki tou tamana mo tou matua, me kafai e fai ne koe, ka lei ei koe, kae ola leva foki i te fonua. Tenei te tulafono muamua e isi sena taui. Tulafono ki tou faitino. Te Aliki tou Atua e malu. Efeso e 6, fuaiupu e 4. Ko koutou a tamana, sa fakaita ne koutou tamaliki, kae ke puti aka i te olaga lei mo akoakoga faka-Kelisiano. Muamua Ioane 4, fuaiupu e 7. Aku taugasoa pele, ke fakatau alofa tatou, me te alofa ne vau mai te Atua. So se tino e alofa, se tama o te Atua, kae iloa foki ne ia te Atua. Faataoto 22, fuaiupu e 9. Alofa ki tino mativa, o tufa atu a meakai ki a latou, ka maua ne koe se fakamanuiaga, ona ko te mea tena ne fai. Iosua 24:15. Kafai e se fia tavini koutou ki a ia, filifili i te aso nei me ko oi e fia tavini koutou ki ei. Ko atua ne tapuaki saale ki ei otou tupuga i Mesopotamia, io me ko atua o tino Amoli tenei e nofo koutou i te lotou fenua, kae ko au mo toku kaiga e tavini loa matou ki te Aliki. Salamo 105. Te Aliki e mea ana mea katoa e koe, mo tena igoa ko te alofa. Sauni, tasi, lua, tolu. Kalatia 5, fuaiupu muamua. A te saolotoga tenei ko maua ne tatou, ne fakasaoloto ei tatou ne Keliso. Tumau la i ei kae sa toe tuku atu koe ka putoa koe kae fai mo pologa. Efeso muamua, fuaiupu e 7. Ko maua ne tatou te saolotoga i te mate o Keliso, ko fakamagalo foki tatou agasala, pela eiloa mo te lasi o te maumea o tena alofa tauanoa. 2 Petelu mataupu e 3, faitau 14. Tela la aku taugasoa, kae koi fakatalitali koutou ki te aso tena, taumafai malosi eiloa ke ma kae lei foki i mua o te Atua, kae ke ola filemu foki mo ia. Loma 12, faitau 17 ki te 18. Sa taui te masei ki te masei, kae puke mau te mea lei i mata o tino katoa. Fai te mea mafai ne koutou, ko te mea ke maua te olaga filemu i te va o koutou mo nisi tino. Efeso 4, fuaiupu 32. E tau mo koutou o fakatau alofa kae fakatau atafai, ke fakatau fakamagalo foki koutou, e pelā eiloa mo te Atua ko oti ne fakamagalo ne ia koutou i a Keliso. Faataoto mataupu e 3, faitau 5 ki te 6. Talitonu ki te Aliki mo tou loto katoa, sa fakalagolago lele eiloa ki tou iloa. Ke masaua faeloa ne koe te Aliki i mea katoa e fai, kae ka fakaasi atu ne ia ki a koe te auala tonu. Efeso e 6, fuaiupu muamua. O koutou tamaliki, se tiute faka-Kelisiano o koutou o fakalogo ki tou mātua, me tenā eiloa te mea tonu e tau o fai ne koutou. Salamo 16, faitau 7 ki te 8. Ke tavae ne au ki te Aliki, me takitaki ne ia au, kae fakatonu mai foki ne ia au i te po. E iloa faeloa ne au a te Aliki e pili mai ki au. E seai se tino o fakagasue toku talitonuga. Filipi e 4, faitau 13. Mafai ne au o fai mea katoa konā, ona ko fakamalosi mai o Keliso ki au. A koutou, sa liaki ena te koe te alofa, foki o sai o tou loto. Tasi te loto. Sauni, tasi, lua, tolu. Sauni, tasi, lua, tolu. Failauga e 7, fuaiupu 14. Kafai ko solosolo lei tou olaga ke fiafia koe. Kae kafai ko oko mai te puapuaga, ke masaua ne koe me ko te Atua e aumai ne ia te fiafia mo te puapuaga. E se mafai o iloa ne koe me se a te mea ka tupu i te suā taimi. Galuega muamua, fuaiupu e 8. Ka fakafonugina koutou i te mana manafai e oko atu ki luga ki a koutou a te Agaga Tapu. Kae ka fai foki koutou mo molimau ki a au i Ielusalema, i Iutaia mo Samalia, ke oko eiloa ki kapakapalagi o te lalolagi. Mataio e 6, faitau 19 ki te 21. Sa fakaputu ne outou koloa i te olaga nei, me e iai a mogamoga mo te pala o fakamasei. E iai foki ne tino e ofa ne latou a mea kae kaisoa. Kae fakaputu ne outou koloa i te lagi, telā e seai ne mogamoga mo te pala o fakamasei. Seai foki ne tino e ofa ne latou a mea kae kaisoa. Me ko te koga telā e tuku i ei outou koloa, e iai foki mo tou loto i konā. Ioane e 4, faitau 24. Ko te Atua ko te Agaga eiloa, ko tino kolā e tapuaki ki a ia e tau o tapuaki i te agaga mo te fakamaoni. Loma 8, faitau 38 ki te 39. E seai se mea e mafai ne ia o vae tatou mai te alofa tenei. Me ko te ola io me ko te mate, me ko agelu io me ko pule o te lagi, me ko te taimi nei, me ko te taimi ka oko mai, io me ko mea i luga, me ko mea i lalo. E seai lele se mea e tasi ne faite ka mafai ne ia o vae tatou mai te alofa o te Atua i a Keliso Iesu te tou Aliki. Kolinito muamua, mataupu 13, fuaiupu e 4 ki te 7. A te alofa e kufaki kae kaimalie, e se Tagiga o Ielemia e 3, fuaiupu e 22 ki te 24. A te alofa mo te agalelei o te Aliki e tumau faeloa. E fou faeloa pelā mo te tafataeao, kae mautinoa tonu me e fanake faeloa. Tagiga o Ielemia e 3, fuaiupu e 22 ki te 24. A te alofa mo te agalelei o te Aliki e tumau faeloa. E fou faeloa pelā mo te tafataeao, kae mautinoa tonu eiloa, e pelā eiloa mo te la e mautinoa tonu me e fanake faeloa. Ko te Aliki ko toku fakamoemoega, telā la au fakamoemoe eiloa ki a ia. Loma 12, faitau muamua e oko ki te 2. Taina, au e fakamolemole ki a koutou, te alofa nau o te Atua, ke tuku atu outou foitino ki te Atua, ke fai mo taulaga ola, taulaga tapu kae logomalie ki a ia. Ko te outou tapuakiga tonu eiloa tenā. Ke se amio fakatasi koutou mo te lalolagi nei, kae ke fuli koutou ki te fakafouga ki outou mafaufau, ko te mea ke fakatalitonu ne koutou me se a te loto o te Atua, te mea lei, te mea logomalie mo te gali. Salamo 9, fuaiupu 1 mo te 2. Te Aliki, au ka tavae atu ki a koe mo toku loto katoa, mo takutaku foki ne au a galuega mana katoa ne fai ne koe. Ke viki atu au mo te fiafia ona ko koe. Ka tavae atu au i vikiga ki a koe, te Atua e tafasili te maluga. Loma 5, faitau 8. Kae ko te Atua ne fakaasi mai ki a tatou mo tona alofa, i te taimi koi fai tatou mo tino agasala, ne mate a Iesu mo tatou. 2 Timoteo e 2, fuaiupu 1 ki te 2. Kae ko koe, e taku tama, ke malosi tou loto i te alofa tauanoa telā e i a Keliso Iesu. Kolā ne folafola atu ne au i mua o tino molimau tokouke. Kae tuku atu ke tausi ne tino kolā e talitonu koutou ki ei. Ko tino kolā e mafai ne latou o akoako atu nisi tino. Sauni tasi, lua, tolu. Ke manuia koutou matua, penei foki matou tamaliki. Ke viki atu tatou ki te Atua ki te pese. Matua pele, tasi, lua. Fakamalalo tatou ki te Atua mo tou talosaga. Fakafetai, fakatoesega mo tou manakoga. Tatou ifo mo talo. Te Atua te motou Tamana telā i te lagi, vikia kae tavae ne matou tou alofa mo tou agalelei mo matou au fanau. Fakafetai matou mo te tausaga fakatamaliki tenei ne fakamalaga mai i a matou. E tuku mai te ola mo te malosi i luga i a matou. Fakafetai mo motou matua i te tausiga mo te puti aka o matou. Kae maluga te fakafetai mo tou Tama ko Iesu, ne tuku mai ne koe ke mate ke ola i ei matou. Fakafetai te Atua, ona ko Iesu. Kae o mua te motou fakatu a faka te motou fakafetai. Ai tana tonu e fakapelepele matou ki te motou fakatoesega. Matou ne fanau kolā se fakalogo matou mo motou matua. E uke taimi o te olaga fai o mea e nofo tasi. E fakalogo matou ki ei. Kae se fakalogo matou i te motou matua. Kae maise sala matou ko teologia tea. Ia e finagalo koe ki ei. E uke mo matou sena mo matou vaivaiga i te sausauga a matou tamaliki. Kae akai matou i te toto tapu o Iesu Keliso, telā ne maligi i te satauro, ke magalo i ei a matou agasala, i te igoa o Iesu e talo i ei matou. Te Atua alofa, matou ne fanau e fia fai manuia. Akai matou ke fakamanuia mai ne koe te tapuakiga tenei a matou tamaliki. Ko te mea ke kamata ki tou manuia, kae fakaiku ki tou filemu. Akai matou ke tuku mai ne koe te malosi, te poto mo te atamai, auā ko koga e fakafeagai mo matou. Maise ko motou fakamoemoega ki o motou olaga fano ki mua. Fakamanuia mai o motou matua i te putiakega mo tausiga a matou. Ke tonu fai loa mo tou finagalo tapu. Kae maise te Atua ke fakamanuia mai a tamaliki ko seai ne olotou matua, fia kai kae fia inu i te lalolagi. Ke tasi matou i ou fakamanuiaga i te taeao tenei. Tenā te motou talosaga ki ou mua, koe te alofa, talia mai. Amene. Ke vikia ne tatou te alofa o te Atua ki te pese. fiafia ki te Aliki, e alofa mai ki te tamaliki. Ko Iesu, ko Iesu, e alofa mai ki a tatou. Ko Iesu, ko Iesu, e alofa mai ki a tatou. Te Aliki fiafia ki a tatou, e alofa mai ki a tatou. Te Aliki fiafia ki a tatou, e alofa mai ki a tatou. Ko Iesu, ko Iesu, e alofa mai ki a tatou. Ko Iesu, ko Iesu, e alofa mai ki a tatou. Iesu! Talofa. Talofa. Oi koutou? Matou tamaliki, e aumai ne matou te gana Tuvalu. Sauni, tasi, lua, tolu. A, e, i, o, u, fa, ga, ha, ka, la, mo, nu, pi, sa, ti, vi. A, ava, ava ki tou tamana mo tou matua, me tenā te mea e tau o fai ne koutou. E, Eva. E, Eva, Eva te fafine muamua ne faite ne te Atua, te avaga a Atamu. I, Iesu ko te fakaola o te lalolagi. O, osana, osana. Vikia te Tama Tavita. U, usu, usu atu pese mo te fiafia ki te Aliki, te lalolagi katoa. Fa, fakalogo, fakalogo ki otou matua, me tenā eiloa te mea e tau o fai ne koutou. Ga, galue, galue eiloa mo te fakamaoni e pelā mo pologa a Keliso i te fai o te loto o te Atua. Ha, Hana, Hana te matua o Samuelu. Ka, kalaga, kalaga mai ki au i taimi o puapuaga, ka fakasao ne au a koe, ka viki mai ei a koe ki au. La. Lipu. Lipu ka ai pese ka tau i sa. Mo, mataku, toku tama, mataku ki te Atua, kae fakaaloalo ki te tupu. Nu, nuanua, ne fakatu ne te Atua a te nuanua i kaumana ke fai mo fakailoga o tena feagaiga mo te lalolagi. Pi, puapuaga, puapuaga e tupu mai ei te kufaki. Sa, salamo, salamo ki otou agasala. Ti, tapuaki, sa tapuaki koutou ki se isi atua, na ko au eiloa. Vi, viki atu ki te Aliki koutou tino katoa i te lalolagi. Sauni, tasi, lua, tolu. Ke manuia koutou matua, penei foki matou tamaliki. Fakatoka mai se pese fakamolemole. Ko te lāuga i te igoa o te Atua, te Tamana, te Tama mo te Agaga Tapu. Amene. Tusi faitau, Luka 14, fuaiupu e 7 ki ko i 14. Taku matua, e maua mai te tusi ne faitau ne tatou. Luka mataupu 14. A ko filifili ne au vaega o te faitau e fai penei: Nofo i te koga tafasili i te malalo, maua mai ei te manatu sili e fai penei: A te loto malalo ka fai ne ia koe ke maluga. Te tala a Luka tenei e lavea i ei te tulaga taua o te loto malalo. E seai se tino ne akoako mai ne ia kae na ko Iesu eiloa. Ana muna, kafai e kami koe ne se tino ki se kaiga o te fakaipoipoga ke se nofo koe i se koga sili. Fano eiloa koe o nofo i te koga tafasili i te malalo. A te faifaiga tenei ka siki aka ne ia koe ki te nofoga tela e sili i te lei mo te malu. Muna Iesu, ka ko ia tela e loto malalo ka fakamalugagina. Taina, tuagane i te Aso Tamaliki tenei, aso nei ko aso masei. Te tau aso ko mafuli, te fia nofo i koga lei mo te fia takutakua ko siliga. Olo tasi eiloa mo te fia sili, se ava mo te fakamaualuga. Kae lavea ne tatou i muna a Iesu konei ko fai mo matua, me kese a faifaiga a te malo o te lagi mo mea e mafaufau ki ei te tagata. Te tagata e taumafai ke maua ne ia te nofoga maluga. Kae ki te malo o te lagi e fakataua kae fakasilisili ne ia te nofoga malalo. Tela la, mo tatou tamaliki ke puke mau ne tatou akoakoga a Iesu, ke fakamuamua faeloa ne tatou a mea fakatelagi i lo manakoga a tatou. Kae sili i mea katoa, ke maua ne tatou te loto malalo. Aua tena te uiga e fiafia ki ei te Atua. Te tino loto malalo e mao foki a ia mai fakalavelave e uke o te olaga nei, kae ka alofagina foki a ia ne tino. Te taui o te loto malalo, muna Iesu, a koe ka fakamalugagina. A te loto malalo ka fai ne ia koe ke maluga. A te loto malalo, ko te uiga tonu tena o Iesu. Iesu ne fanau i te fale manu, se koga fatauva. Ke oko ki ana uiga fakaasi, a ia ne ola i se olaga fakalogo muna ke oko ki tena mate. Tenei te pogai ne siki ake i ei ne te Atua ki te koga tafasili i te maluga. Mai tena loto malalo, ne maua ei ne tatou te fakaolataga a te Atua. Mo tatou fanau i te Aso Tamaliki tenei, Iesu e manako ke maua ne tatou te loto malalo. Ana muna, fakaakoako mai ki a au, me i a au e filemu kae loto malalo. Fai mai te akoakoga, a te loto malalo ka fai ne ia koe ke maluga. Amene. Talofa te malu o koulua matua, tupuna mo tatou katoa ko kau fakatasi te lotu fakapitoa o maua fanau. Ko fakatoka atu ne maua te fakasologa o tavini a te Atua ne galue i loto i te Ekalesia Kelisiano Tuvalu Henderson. Toku igoa Faifeau Laumua Kofe. Toku igoa Faifeau Laumua Kofe. Toku igoa Faletua Alofa Kofe. Fakafetai ki te alofa mo te atafai a te Atua ki a tatou katoa fanau Tuvalu konei ko ola i luga i Niu Sila nei. Fakafetai ki taina, matua Tuvalu mo latou kolā ne fakamalosi mai mo te fakamoemoega ke fakatu te kaulotu Tuvalu i luga i Niu Sila nei. Te kamataga e faigata, kae tuku atu ki te Atua mo sena fakatokaga manuia. Fakafetai, fakafetai lasi mo koulua katoa ne fesoasoani kae lago malo mai mo te fakamoemoega tenei. Konei a kiloga mo te fakamoemoega. Tasi, ke fai a tapuakiga i Aso Tapu takitasi i te gana loa Tuvalu. Lua, ke mafai o fakaaoga te Tusi Tapu Tuvalu i taimi tapuakiga. Tolu, ke mafai o akoako kae tauloto ne tou fanau konei e ola i Niu Sila te gana Tuvalu. Ne kamata te galuega i te tausaga e 1992 ki te tausaga e 1996. Ne fai te galuega i te agaga tonu mo te fakamaoni o talai kae folafola te muna a te Atua ki fanau Tuvalu katoa kolā i Niu Sila nei. Maua ne tavini a te Atua mai te fenua o Funafuti. Fakafetai lasi. Talofa. Toku igoa Faifeau Roseta Alefaio. Toku igoa Faletua Vaolilo Alefaio. Ne fakasoko atu ne maua te galuega a te Atua i konei i te EKT Henderson mai te tausaga 1996 ke oko atu ki te tausaga e 2009. Se galuega e fai i te agaga tonu i te ava mo te fakamaoni. Lavea ne maua te galue tasi o fanau Tuvalu mo te galuega a te Atua i te EKT Henderson. Te fakamoemoega ne ola i loto i te Ekalesia ke faite se hall mo fai a tapuakiga i Aso Tapu takitasi. Ne manuia te moemitiga mo te hall a tatou, telā ne fakaulufale i te tausaga e 2001. I te vaitau foki tenei ko ola i loto i te Ekalesia te fakamoemoega ke faite te tou fale tapu. Kamata foki loa o fai se aofaga mo fakatupe i te fakamoemoega tenei. Ne lagona te fiafia lasi auā e lavea atu te loto fiafia kae galue fakatasi koulua tagata mo fafine o tou Ekalesia. Fakafetai lasi mo tusaga kesekese ne fakatino ne koulua i loto i te fekau mo tena galuega a te Atua. Ne fakasoko atu te galuega ki Wellington mo Hastings. Maua ne tavini i te galuega a te Atua i konei mai te fenua ko Funafuti. Fakafetai lasi. Talofa, toku igoa Faifeau Sala Selu. Toku igoa Faletua Naomi Selu. Ne kalagagina maua mo te fekau mo te galuega a te Atua i te Ekalesia Kelisiano Tuvalu Henderson mai te tausaga e 2010 ke oko atu te 2012. Ne galue fakatasi maua mo te Ekalesia katoa i te taumafaiga o fakataunu o ana atiakega penā foki mo ana palani atiake. Ne fai te galuega i te agaga tonu o te alofa mo te fakamaoni. Fakafetai fakamalo mo te lua tautua kae foaki mo tena galuega. Ne malolo te galuega ona ko nisi fakamoemoega. E ui ne malolo maua, ne fiafia faeloa maua o galue fesoasoani ki te fekau mo te galuega a te Atua i te Ekalesia Kelisiano Tuvalu Henderson. Maua ne tavini a te Atua mai te fenua ko Nanumea mo Funafuti. Fakafetai lasi. Talofa. Toku igoa Faifeau Tomasi Iopu. Toku igoa Faletua Mel Iopu. Ne kalagagina maua o galue i te fekau mo te galuega a te Atua i te EKT Henderson mai te tausaga 2012 ke oko atu ki te tausaga 2021. Ne galue maua i te ava mo te fakamaoni o folafola te muna a te Atua i loto i te EKT Henderson. I te vaitau tenei ne isi ne fakamoemoega ke mafai o maua se fale tonu loa mo te toki a tatou. Ne manuia te fakamoemoega tenei. Ne fakaulufale te tou fale tapu i te tausaga 2020. Fakafetai lasi ki te Ekalesia mo tusaga kesekese fakamatea ne fakatino ne koulua i tausaga ne galue tasi ei tatou. E malolo maua mai te galuega ona ko nisi fakamoemoega ke toe fakasoko akoakoga. Maua ne tavini a te Atua mai te fenua ko Funafuti mo Samoa. Fakafetai lasi. Talofa, toku igoa Faifeau Itoi Utuati, toku igoa Faletua Ata Utuati. Fakafetai ki te fakatokaga gali a te Atua ke mafai o maua se avanoaga tenei ke galue maua i te fekau mo te galuega a te Atua mai tua atu o Tuvalu. Kamata te ma galuega mai te tausaga 2022 ke oko atu ki tausaga 2023. Ne fai te galuega i te agaga tonu o te ava mo te fakamaoni o folafola kae talai te muna a te Atua. Ne fakaakoi kae fakapelepele ne koulua maua, ne fakaafe ne koulua maua mo te fiafia. Ne fakaafe ne koulua maua ki te fale tonu o te galuega. Fakafetai fakamalo mo lua alofaga ne fakaakoigina maua i se taimi toetoe. Talitonu te loto me se ko ga foitino kae ko tulaga o te galuega a te Atua folafola. Maua ne tavini i te galuega a te Atua mai te fenua ko Vaitupu, Funafuti mo Nanumea. Gata te galuega, auā ko fai te pule alofa a te Atua ki tena tavini Faifeau Itoi Utuati. Fakafetai lasi. Talofa. Toku igoa Faifeau Tomasi Iopu. Toku igoa Faletua Mel Iopu. Fakafetai te alofa atafai a te Atua, ko toe kalagagina foki maua o folafola te fekau mo te galuega a te Atua i konei i te Ekalesia Tuvalu Henderson. Fiafia lasi foki maua, auā ko toe maua te avanoaga o galue fakatasi tatou o atiae kae fakataunu o galuega o fakamoemoega a te tou Ekalesia. Malo fakafetai mo tusaga kesekese katoa ne fakatino ne koulua i loto i te fekau mo te galuega a te Atua. Fakafetai lasi, ke manuia te Aso Tamaliki. Fakafetai lasi ki a tatou katoa tenei ne fakatasi mai ki te Aso Tamaliki. Ke fakaoti tatou ki te talo. Fakafetai te Atua, te Tamana i te lagi, ko iku mo te manuia te tapuakiga a matou tamaliki ona ko tou fakatasi mai. Ke tumau ki a koe te vikiga nei ki te se gata mai. Talo matou ke fakamanuia ne koe a mea alofa konei, ke aoga ki au fekau mo au galuega. Kae ke i luga i a matou katoa nei te manuia mo te filemu o koe te Atua te Tamana. Te alofa tauanoa o koe Iesu Keliso, mafutaga mo koe Agaga Tapu. Nei ke oko eiloa ki te se gata mai. Amene. Alu alu mo tou fanau. Fakafetai te alofa mo te agalelei o te Atua. Muamua ki a ia fakafetai ona ki a tatou e tusa ai te ola mo te malosi. Au fai loa mo tatou e nei fakafetai. Au vili nei tatou te fakafetai. Fakafetai tenei o te fanau. Te fakamoemoe matou fanau mo fai o fakatauina o nau fanau ko kuaga mo ko lagi. I mea e tasi o mai i tatou. Fakafetai, fakafetai tatou te alofa mo te agalelei o te Atua. Maise foki te fakafetai i luga i fanau o tatou, alo fanau, o tulaga o te Aso Tamaliki koulua, fakafetai. O mai te aso koulua, fakafetai foki loa i koulua. Malo te Atua ke fakamanuia i a koulua mo tua olaga tuputupu ake. Ke fai koulua mo tamaliki lei, fakalogo ki olua matua, olua faiakoga, tupu matua, maise. Na, fakamuamua te taku ki te Atua ko te tama tama ko te tena. Na mo te fakafetai te fanau. Ko te foki te fakafetai ki luga i akoga tapu, mo te akoga fanau, tamaliki tenei, foki te tatou. Fakamoemoe, manatu, mea e fai o tenei tatou ki Aso Tamaliki, fakalogologo tatou i loto ki muna o te fakafetai, fakamalo mo te tusaga nei ne fai ne koulua. Tena ka koulua matua mo te fakafetai, fakamalo ki a koulua mo te tautai. Aso te mono kalo o fanau. Taimi konei mo te fanau, e fai olotou tofi. Fakafetai, malo mo te fakamaoni o koulua. I aso kona, tenei ko pena tatou o taga, i te aso tenei, fakamalo te fanau. Mo te fanau. Fakafetai, malo, aso o tatou katoa. Tena te fakafetai mai konei, te fakamoemoega malua. Tagai fale i tou fanau o matou, tatou, tenei, tenei tatou, i aso, i aso tatou. Alofa fakamana mai te Atua, ke fakapuina mo tatou te fanau. E taua ki te tokotaga, ki fanau, te mea e loto ki ei te Aliki a latou i luga nei, te tulaga o te taua o te fanau, o tamaliki. Mai tamaliki ke omai ki a au, me ko tino penei e o latou te malo o te lagi. Ko uiga, ko uiga ki luga i te tamaliki tela e loto maulalo, tamaliki tela e tolotuli ki ona matua. Taua te tulaga tena mo tatou, tulaga tenei, tatou ke tolotuli ki te Tamana tena. Kae taua te tulaga tamaliki, tatou mai me tamaliki, me ko tino loto tatou, tulaga o te maulalo, tulaga tenei. Ia tenei te tofiga o tatou mo te Sapati ma vau, tela ko 29 o Oketopa. Taki te lotu o tatou ne te aoao o Fakatamaina Talia. Tamaina Talia ka taki ne ia te lotu o tatou te Sapati ma vau. Mo te ola mo te malosi. Ko latou i asiasiga ko Milo, Ana e Nosa. A laua ka fai asiasiga te Sapati ma vau. Ke fakalogo tatou ki tala o te asiga ma fai ei. Ke fana. Te Sapati tenei. Ke fai atu te fakamalosi i luga i tatou, tusaga fai o tatou i loto i te Ekalesia. Fakatasi te lima masina. Tatou, te fakamalosi o te tusaga o te Ekalesia. Fakaoti atu te